A potom je přišła wuhlowa jama. Ja nic cyle prawje njewěm, hdy so to w Mułkecach započało, spočatk 60tych lět po mojim zdaću. A potom je so to hač do směra Wochoz, Čelno přebagrował, hač do Wochoz. A před Miliduchec... A dokelž běše tak blisko, su tehdy nasypali jen wulki nasyp wot toho kónca, wot Milinarnje hač wokoło cyrkwje hač do, hdźež je dźens tón park błudźenkow. Ja go njewěm, ja scyła njewěm, kelko lět tutón nasyp tam stał. To běše wulka hora, wobrosćena potom ze štomami. Najprjedy při cyrkwi jen wuhladnišćo tež do jamy, a potom so ta jama ćahnyła wokoło wsy na směr na wuchod, a potom so zawróćiła, hdźež nětko je pola Běłeje Wody, Trjebin, nětk směr Trjebin. Ale mje to tak mjerza, kelko hole je so tam zhubiło přez to. Wězo so rekultiwěruje, ale ja njewěm, hač budźe to na našej pěskojtej zemi jow něšto wužitne, abo hišće zaso tajke lěsy narosć. To je te prašenje. A 2000 je so tutón nasyp zas wotstronił. Aber ta zemja je so hnydom tak nasypała za tón park błudźenkow. A tón je potom spočatk 2000tych lět započał wutwarić. Ja sym tehdy z psyčkom, hdyž je jenož tón žołty pěsk tam nasypany był, sym ja tam horje lězła na to z psom. A haj wězo, ja dyrbju tež prajić a naspomnić te statoki, kotrež su so přebagrowali a wotstronili, hdźež ludźo dyrbjachu srjedź abo kónc 80tych lět wućahnyć a druhe bydlenja sej pytać, abo su dóstali w Běłej Wodźe. Jara mało su we Wochozach wostali a haj wězo rady to njejsu činili. Ja so dopomnju, zo na směr Čelno su so 24 statokow zničiło a na směr Běłu Wodu, na směr toho parka błudźenkow 11. A přez 100 wobydlerjow dyrbjachu wjes wopušćić. A my sej tež myslimy, hdyž my na Čelno hladamy, Čelnjanscy ludźo, te su dyrbjeli wšě tu wjes wopušćić. Ale dźensniši dźeń so kóžde lěto zetkaja na swojim wopomnišću při Sprjewinej dróze. Tam je hišće widźeć kusk pódy, štož běše stare Čelno, stare sadowe štomy a tajke, tam maja někajke wopomnišćo, njewěm, hač wy te znajeće. Ale tam přińdu wšitcy, tež młódši wobydlerjo. Mjeztym zo hdyž we Wochozach něšto było, najskerje běše to tajki, jen dźěl móžeše wostać jow a dale jow bydlić, a druhi dźěl dyrbješe. Tam njebě tajke zhromadne myslenje wjac, also zhromadne dźerženje.